Mete el pan su la taola, daghe un taio in mezo, dopo fa mila tochi. Dopo mola zo tuto rento la basia, mete tocio de pomodoro, mete formai e dopo toca inpienir de balote. Balote, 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 masa balote. Dopo pianta rento el forno par 15 ore e pronto. Ciò, ma che belesa de masagio! Un pochetin pi forte adeso, dai! Pur Dio sacramento, che roba bona! Ai, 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 ai! Oh, ma no tan forte cusì, Dio sacramento! Mama, giuteme qua! La zia l'è drio ciapar el negron de la picona. Cosa? La zia l'è drio ciapar el negron de la picona. La zia l'è drio pasar el veron co la so nona. Trenador, qual la marca de shampoo che te pias de pi? Ah, cramento, mi go desmentegà che no te gavea mia cavei. Porca vaca! Basta con questa merda lì, paiasi! Cagnot, demo visitar la nona? Ah, speta un pochetin, solo un pochetin, eh? Cosa? Sta fermo lì, mi go na roba importante de far. Demo, solo un pochetin. Demo via. Speta. Ma parché? Speta, cramento, sta fermo. Come go dito, mi son na empregada robot, mi fao tuti i tipi de laori. Ah, che bon, alora se me voi darte un basin, un struconet. Tasi, mi son na empregada, no son mia na putana. Obama, l'è vero che te sa parlar talian? Of course, un pochetin. Via de vanti, vanti indrio, male gambe, porca putana. L'om ga butà zo, insieme co la sposa, alora el ga dite cusì, te ne la recia: "Mi son sensa mudande." La ga respondesto: "Alora doman te lavo una." El me fiol l'è na bela persona, ma ancora el ga un difeto. Romai lu el ga 40 ani e ancora beve el lat rento la ciucia. Go proà mila volte dagher el lat rento el bicer, ma lu no vol mia, lu ghe pias ciuciar. Te voi eser la me morosa? Cosa? E che te spusa. Come cusì? Spusa de merda. Bongiorno, zio. Bongiorno, nene. Urcramento Dio! Ai, porca putana! Porca vaca! Adeso vao spacar quela roba lì, fao due tochi e dopo buto via, porco can! Adeso scolteme qua. Mi son el novo prefeto de la cità e adeso mi comando qua. De ancoi avanti sensa bira e sensa putane.